Kan upa, u lam khalin, kum lam khalin kan upa si ih Australia ram ka rak thlen pek ihsi, ka rak thlen hlan ihsin, kan u um timi, kei ziang kan ti ding, kan Falam mi ahcun rak um hmaisa bik, hinah kan rak thlen hlan ihsin, hitawk ih kanmah pawl, kannih hman Australia thleng hmaisa lam kan si, ti sela, kan thlennak hi Australia ah hi minung 50 hman kan um hrih lo, kan sa a pite Falam komkhawm maw in maw Australia ram pumpuluk ah, cutluk in khan kan rak si lai ah khan, cumi lak ihsin hmaisa bik ih hitawk ih kan pa dinhmun khalin rak dinsaktu le kan u dinhmun khalin in dinsaktu, U Mang, amah nih forhfialnak, thutawi simnak caan in rak neisak ding timi te, U Mang ka rak sawm ta hrih ding. Hello, ka ṭawng thei ko maw? Kan thei so ko, U Mang aw. Si, hi vekin thusimnak caan ka ngai, ka lungawi zet. Kan DS hlun le DS thar tla an rung lang thei. Annih ih thu in run sim hi thupi zet tin ka ruat ih. Cule, forhfialnak ti tikah rak ralrin cia lo khi cun sim ta ka thiam lo ih, ka sim sual mi vek um pang khale in rak theithiam hram awla. Online hi tuan tla hi kan host pawl nan run tuah thei a thupi tuk ka ti. Kan dung te aw tui kan DS ih online thu run sim mi tla kha mi thinlung tampi a thleng ding ke ka zum ih a keimah lala khal. Cumi ah hi vek thu kan thei lo le amah kan Falam mi pawl khal siseh, kan Laimi dang khal thuhla thei tam lo cun atu ah hleice in Falam thu in run sim sela. Thuhla kan thei lo cun a leng ihsin, Kalmiu lam in ralkap tam zetin an hun nor ti kha si. Cumi tikah ziang han bang ding, an rak neh thei ke maw kan ralkap pawl in ti vek khi thinlung ah a um ih thin khi nuam lo zet ih. Cumi tikah khi beidong zikzik nga lam tla khi thinlung a suak thei ih. Cule atu cu thu vek in run sim tikah tu tiang cu Pathian zaangfah in nan kham thei lai ti kan thei ih, khimi tla thatho ngaingai. Cumi lawng si lo. Kan Falam hi kanmah in kham thei hman sela, a leh hnu ah kanmah le kanmah te kan buai sal ke maw ti vek thinlung tla khi a um zikzik theu ih, cu vek tikah kan DS ih ka tiang run sim tikah a unau pawl thawn khatin hna kan ṭuan tlang thluh kan ti vek tiang ih a run sim thluh tikah thatho ngang ha, kan kham thei hnu hmanah kan lungrual vivo ding ti a si tikah thatho zet. Cutikah kan ṭawhlanzi kha hmailam ah umzia nei ding timi khi tampi kan ruat ih, cutik khin kan mipi pawl hi kan thatho ngaingai ti kha ka run sim duh ih, kha vek in sim rero mi khi a thupi tuk tiin ka run rel duh ih, cu vek thotho in kanmah Laitlang lawng si lo. Atu ahcun khatlam ah Kawlram pumpi a nei in, Kawlram pumpi kan awngmin lo cun kan Laitlang lawng te hitin do rero si le te, ziang ha, khimi umzia nei cuang ke maw te timi, sihman Phumi National Revolutionary Alliance ti maw si, thu an run sim khan khatin komawk thei thluh cun Kawlrampi khami thu kha ziang maw cin cu ka rak ngai, ka rak hngak ringring nan kei thuhla khi kan thei mal zet ih. Asinain tu baite SRA timi, dingkhawm thei timi fiang zet ih kan theih tlunah atu DS lan fiang zetin in run sim ih khatlam khatlam terin kan vun theih tuk, kan theih tikah khin a himi tla hin Kawlram pumpi rori khal khimi hi vekin komkhawm aw thei kan cak ding ti khi zumnak khal kan nei sinsin ih, khimi khi a thupi tuk ih, tha khi a tho zet ih kan hmailam hrangah. Curuangah kannih kan Falam pawl khal in, kan Falam khal tu a cang thei tawkin kan ralkap pawl in an kham rero ih, cun unau dang ralkap pawl thaw khal in cang thei tawkin Falam lut thei lo dingin kham rero ih, thla kan cam ding ih, annih khal khan kham rero ding ih, cumi ah kha a ṭul ko ih, tu cu kawrhlum hrangah tiin Siama Oliver in a run tawlrel ih, kawrhlum tla cu a 20, 30 fang a si, 20, 30 tla hi tawkah kan umnakah a paisa hnaṭuan ziangtlukin a thupi ti kha napin kan ruat kei uh. Cui tlunah a cumi lawng si lo, cerek ziangtluk an cem ding, rawl ziangtluk a cem ding an ei in dingah ti vek pawl thawn himi kan Falam tu an rak kham thei si le kan Min Aung Hlaing pawl khal cu kan Falam thu ahcun an bei a si, kan dung ih a sim vekin kan unau pawl thaw khalin ṭan tlang ih khati kan Laitlang hrang hmunkhat ih rualremnak a hmunkhat ih um tlang thei taktak lo hmanah hnaṭuan tlang theinak ti vek khal a thei ding si hi ti khin thatho zet ih, curuangah hmaisa bik cu tui kan Kawlram pumpi a ni khalah tuan kom aw vivo ih, ṭawhlanzi hi a awngmin ding ti khi tampi keimah khalin ka zum ih, minung tampi khal kan thatho zet ding ih, curuangah kannih lawlaw se kan Falam mi cun atui kan ralkap pawl hrangah hin ti thei tawkin kawrhlum siseh, ei in ding siseh, tui kut hruh tiangin ziangzat malte khal si le kan thawh tlang cio kei uh. Kannih hrangah atui fang 3, fang 5 ti vek tla cu khi a hlu kan pekmi zat fangte lawng si. Cumi tikah himi kan ram hrang ih a ṭuan taktaktu pawl hrangah himi hi kan ṭangtlang cio kei uh ti ka run sawm duh ih, cuvel sisehla ka lungawi. Hello? Okay, lungawi, U Mang, lungawi tuk.